10.000 ya, Bang. Masih hidup ini 10.000. Belum mau makan mie, ada garam. 10.000. 10.000.